Batata na bamama, bantwenya ya bakento pe ya babakala, mbote ya beno, ya kele ntangu beno ke kwizaka landa bansangu ya ndinga Kikongo na Ma Bannière Télévision. Na kulandakanaka nkinzi ya dipanda, insi ya République Démocratique du Congo ke kembelaka kilumbu ya 30 ya ngonda ya Yuni ya konso mvula, samu na mvula ya 2022, mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwizaka tuba na ntwala ya nkangu, yandi kwizaka tubila ntete mambu me tadila nzingulu ya nkangu na insi ya République Démocratique du Congo, pe ya zole, yandi tubilaka mambu me tadila bayekeyeke ke na kusalamaka na ndambu ya Est na kizunga ya Nord-Kivu, samu na yina me tadila bamakesa ya imbi ya M23 ke na kubakaka ngolo na insi ya Rwanda samu na kunwanisa insi ya République Démocratique du Congo. Pe yandi kwizaka tubila mambu ya nkaka nkaka. Kaka na kutuba na yandi, mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwizaka lomba na bantwenya bawu pe bayina zona kota na kisalu ya bamakesa ba kwenda kota, pe yandi lombaka na nkangu nyonso beto tula maboko na bamakesa beto ya FARDC samu na kunwanisa mbeni. Beto bika tala bamakanda to pe bimvuka ya politika beto, bamabundu ya beto, to pe bamakanda beto, me kansi beto tala insi ya Congo kele na kunwanuswa na bamakesa ya imbi ya M23. Beto yika bamakesa ya beto maboko samu na kununga bantantu ya insi ya beto. Kilumbu ya iya ya sabala yayi vwandaka kilumbu ya 30 ya ngonda Yuni ya mvula 2022, insi ya République Démocratique du Congo vwandaka kembela nkinzi ya dipanda. Me kansi kubanda ba vwandaka kembela nkinzi ya dipanda to pe nkinzi ya kimpwanza, beno fweti zaba ti nzutu ya tata Patrice Emery Lumumba vwandaka Premier ministre ya ntete ya insi ya République Démocratique du Congo, yandi pe ba kwizaka zika yandi, to ba kwiza kotisa dinu na yandi kifulu ya ke zingila mvimba mvimba na kifulu ba ke bokudilaka Échangeur, kuna na commune ya Limete na mbanza mfumu Kinshasa. Na manima ya kukatuka na insi ya Belgique pe kuzieta bizunga mingi ya insi ya République Démocratique du Congo, lokola kizunga ya Sankuru, kifulu yandi kwizaka butukila. Ya vwandaka na meso ngolo ya mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na nkundi na yandi ya insi ya Congo Brazzaville, mbuta Denis Sassou Nguesso. Mbuta Denis Sassou Nguesso bakaka ndinga samu na kuvutula matondo na mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mutindu yandi me kotisila yandi to pe yandi me pesila yandi lwaku na kudila mbala ya nsuka tata Patrice Emery Lumumba kele mosi kati na bakuluntu na insi ya Afrika. Kubanda yandi fwilaka, nzutu na yandi vwandaka monana ve. Pe mfumu ya insi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, yandi pe kwizaka tuba ti yandi kele na mayangi mutindu ba me katuka kubaka bivisi to pe dinu ya Patrice Emery Lumumba pe me nata yawu kwaku na insi ya République Démocratique du Congo. Na manima ya bamvula 25 kubanda ba kwizaka kabwanina miyimbidi ya kimvuka ya miziki ba vwandaka bokudila Wenge 4x4 to pe Wenge BCBG 4x4 Tout Terrain, bayimbidi yayi ba kwizaka kutakana diaka kifulu mosi samu na kutatamana kuyimbila. Yawu nde zola monisa luzolo ya bawu ya kukutakana pe kuvutuka kifulu mosi samu ba tatamana kimpangi na mutindu mosi ya kufwanakana. Na yawu ba kwizaka yimbila na mbala ya ntete kubanda ba kwizaka kutakanina na meso ya nkangu mingi to pe 70 000 ya bantu kuluta kwizaka kutakana kuna na nganda bansaka ya Martyrs na mbanza mfumu Kinshasa, kilumbu ya iya ya sabala yayi vwandaka kilumbu ya 30 ya ngonda Yuni ya mvula 2022. Na ntangu beto vwandaka kembela nkinzi ya dipanda na insi ya République Démocratique du Congo, bawu pe vwandaka yimbila samu na kuyangidika bantu nyonso ke zonaka kuwa miyimbu yayi. Ya vwandaka kukota na mutindu mosi ya mbote ya yimbidi Werrason na mwimbu nani ya Nickel pe na guitare na ya mpangi Alain Makaba na kuyimbila ya JB Mpiana. Yawu nde vwandaka diambu ya mbote pe inza ya mvimba ke tatamana kulunda samu na mvutukula bawu na kifulu mosi na manima bamvula mingi kubanda ba kwizaka kabwana. Kilumbu ya 1 ya ngonda nsambwadia ya konso mvula, inza ya mvimba ke kembelaka kilumbu ya miziki yayi ba ke bokudilaka na nkumbu ya reggae. Ya me kwiza sala bamvula 28 kubanda ba kwizaka tudila yawu samu na kubanda kukembela kilumbu yango na mvula 1960. Beno fweti zaba ti reggae ya kele miziki ba ke bulaka na guitare, piano pe bisikulu ya nkaka nkaka. Samu na mvula 2022 yayi, ba me tula ngudi ya nsamu ya kele kubula miziki to pe kukindisa yawu na manima ya kusala bamvula mingi. Samu na bawu, miziki yayi ya kele diambu ke kwizaka kindikisa bamasolo na mutindu mosi ya kufwanakana. Ya kele pe samu na bawu dilwaku ya kuyindula bayina nyonso me kwizaka bula miziki yango lokola Lucky Dube, Bob Marley, Peter Kimbangu pe bayankaka nkaka. Beno nyonso landaka beto, matondo mingi. Awa nde beto me kwiza manisina bansangu ya beto na ndinga ya Kikongo. Beno bikana mbote.